Tadi AGJ Official 2. Jadi kali ini sanak ai kita lagi berada di Makam Datu Kabul, tepatnya berada di Margasari, Kabupaten Tapin. Ini kondisinya di hari ini, hari Minggu, weekend. Husni kah? Masya Allah. Membawa jamaah tadi banyak pang, sudah badahulu. Iya kah? Bang siapa? Iya, membawa jamaah banyak, anu, apa, acil-acil sekali di kampung. Iya. Ini, Bang? Aku ya jadi membawa anu jua. Oh, sekeluargaan. Sekeluargaan juga. Inggih, inggih. Iyalah. Siap. Ya sih. Inggih. Nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iya lah. Inggih, ntar. Nah, tatamu kawan. Tatamu kawan bahari. Jadi, nah, untuk apa namanya nih? Nah, untuk jualan-jualan bilang full pang lah di hari Minggu ni nah. Nah, mahibak. Warung dua sapupu, masya Allah. Beraneka ragam lah, macam-macam, dari mainan, habis tu apa namanya nih, camilan-camilan, nah, habis tu pakaian, baju-baju daster, kakanakan, nang tuha, nah, sampai aksesoris-aksesoris pun juga ada. Nah, banyak. Nah, jualan aksesoris, camilan-camilan. Jadi ini arah menuju masuk ke wilayah Kubah Datu Kabul. Nah, jadi di sini selain dari apa namanya, nah, ada jua kerajinan tangan, nah, yang dijual di sekitaran Kubah Datu Kabul di Margasari, Kabupaten Tapin. Nah, jadi kawan-kawan selain sekaligus ziarah, bisa jua membawakan oleh-oleh buat sanak keluarga yang tatinggal di rumah. Nah, ya kalo, ini harinya bakas hujan, nah, belicak. Nah, belicak. Nah, buhan mau kada ingat atau pagat sandal rat di jalan, ya ada jua jual sandal. Nah, pina hari dingin-dingin ya kalo bawa gorengan, bawa mangupi, bawa mie. Nah, kebab ada jua, macam-macam. Nah, minuman. Nah, di sini, nah, jalan kampung sebenarnya kalo pakai sepeda motor bisa nih, jalan sebelah sini, jalan pinggir sungai. Nah, jalan sebelah situ bisa sebenarnya. Nah, jalan kampung, jalan sebelah sini bisa. Dan arah menuju Kubah di sebelah situ. Nah, itu, nah, itu apa namanya nih, sungkul, sungkulnya arah menuju Kubah. Nah, ada bertulisan Kipas Datu Kabul. Kalo untuk kepadatannya sendiri di hari ini, hari Minggu, karena mungkin kondisinya hujan jua, namanya nih kurang, biasanya padat banar lah. Inggih, ini agak kurang pang nah. Hari apa yo? Hari Rabu tadi ulun, inggih, sore tuh, masya Allah, liwar padatnya di sini. Parkir tuh sampai ke parak simpang tiga nang tajauh sana tuh nah. Nah, kalo kada ingat mambawa kupiah, ya kalo, ih, nukar di sini han. Handak santai-santai dulu, handak mangupi, minum apa, makan gorengan. Nah, kalo ini handak membawakan oleh-oleh di rumah gasan kakaluargaan nang tatinggal ai. Nah, nukarakan kupiah gasan anak. Banyak sanak ai. Nah, selain cemilan-cemilan, habis tu es, cenderamata. Nah, jua di sini banyak jua bejualan mainan. Ih, jadi kalo ai anakmu, anak bubuhan pian pina gagah ya, kalo bawa tukarakan dulu mainan. Jangankan paman mainan, nah, paman pentol gin ada jua di dalamnya. Paman pentol, segala nang makanan khas dari Hulu Sungai ada jua. Nah, tuh kaya bejual apa tuh, marning, segala apa lagi tuh, nang karipik-karipik gumbili. Nah, di sebelah sini, buhan pian handak melihat ulun sepilakan. Jadi di sini salah satu, ini salah satu dermaga. Jadi mungkin dari bubuhan pian nang dari jalur laut, nah, bisa singgah di bagian di jalur sini. Dermaganya ada diulahakan sebelah situ lah. Nah, selain dermaga, di sini ada jua rumah makan, warung makan. Nah, di sini buhan pian kalo handak makan, nah, berbagai macam makanan. Nah, di sini kalo kan ada dua, nah, di sebelah sini bisa bubuhan pian atau ada tiga nih di sebelah sini kawa juga. Nah, macam-macam aneka ragam makanan. Nah, atau di sini bisa jua. Di sini. Nah, handak lesehan di sebelah sini bisa jua. Macam makanan. Nah, tersedia. Permisi. Nah, sambil lesehan bisa. Dan untuk salah satu akses yang bisa dilewati jalur laut, nah, sebelah sini dermaganya ada di sebelah sini. Ah, rigat nah, rigat. Nah, bakas hujan tadi pang, bakas. Nah, jalan. Nah, ya kalo ada nang pakai kapal, nah, nang bakapal dermaganya bisa singgah langsung di sebelah sini. Nah, langsung ya kalo sampai bawa makan atau di sebelah sana. Nah, di sebelah sana cuma dermaganya agak tinggi pang kalo di sebelah sana. Nah, yang hanyar diulahakan tuh sebelah situ dermaganya. Nah, itu dermaga yang hanyar diulahakan. Dan kubahnya tadi, yang itulah sebelah sana. Nah, masya Allah nih jauh-jauh pang. Mun bamobil tuh ada ya, kalo platnya ini kada tahu nih mulai mana. Ah, bulikan sudah, ih. Nah. Bubuhan pahuluan pang. Ya kalo. Nah, untuk apa namanya, untuk kubah di sebelah sana lah. Nah, itu aja dulu informasi. Tarila dulu. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.